အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤ R2K ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိခဲလၢာ်, တနံၤအံၤ 2023 နံၣ် လါ February 14 သီနံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး လၢ R2K တၢ်ဟ့ၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်အတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်လၢ ပကဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤသုန့ၣ် အခိၣ်တီကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤကဲထီၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. လါ February 14 သီနံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ပာ်ပနီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမ့ၢ်တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်တဲအီၤအကလုာ်ကလုာ်န့ၣ်လီၤ. လၢအကျါန့ၣ် ဘၣ်တၢ်တဲအီၤအအါကတၢၢ်တခါန့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် ဟဲကဲထီၣ်သးလၢသီခါဖးဒိၣ် Saint Valentine န့ၣ်လီၤ. ဖဲခရံာ်နံၣ် 250 ဘျဲၣ် 300 ဖှိၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ရိမ့ၤစီၤပၤ Claudius န့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ ပိာ်ခွါတဖၣ်န့ၣ် တဘၣ်ဆီဟံၣ်ဆီဃီဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီန့ၣ် ကဘၣ်ကဲဝဲဒၣ်သုးကိးဂၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲရိမ့ၤစီၤပၤဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်ဒ်အံၤန့ၣ် သးစၢ်တဖၣ်န့ၣ် တဘၣ်သးအသိး ခရံာ်ဖိသီခါဖးဒိၣ်လၢအမ့ၢ် Valentine စ့ၢ်ကီးန့ၣ် တဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲနီတစဲးဘၣ်. သီခါဖးဒိၣ် Valentine န့ၣ် တလူၤပိာ်ထွဲဝဲဒၣ်စီၤပၤထုးထီၣ်တၢ်ကလုၢ် ဒီးမၤဝဲဒၣ်တၢ်တ့တၢ်ဖျီအမူးအပွဲတဖၣ်လၢတၢ်ခူသူၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး ဖဲစီၤပၤသ့ၣ်ညါန့ၢ်အီၤဒီး ဘၣ်တၢ်ဖီၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲတြီဆၢဝဲဒၣ် စီၤပၤထုးထီၣ်တၢ်ကလုၢ်အဃိ ဖဲခရံာ်နံၣ် 296 နံၣ် လါ February 14 သီနံၤန့ၣ် စီၤပၤဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢတၢ်ကမၤသံအီၤန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး လၢဆၢသွဲၣ်လၢဟဲလၢခံတဖၣ် လၢတၢ်သ့ၣ်နီၣ်မၤလၤကပီၤဝဲဒၣ် သီခါဖးဒိၣ် Valentine အဂီၢ် လါ February 14 သီနံၤန့ၣ် ပာ်ပနီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမ့ၢ် Valentine မုၢ်နံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး Valentine န့ၣ် ဖဲလါ February 14 သီ AD 269 ဖဲတၢ်ကမၤသံအီၤအနံၤန့ၣ် လၢတၢ်စံးဘျုးက့ၤ ပိာ်မုၣ်ဖိလၢအသးတီဒီးအီၤဒီး အတၢ်အိၣ်ဒီးအီၤတုၤလၢအသးသမူလၢခံကတၢၢ်တစုအဂီၢ် အဝဲကွဲးဟ့ၣ်တ့ၢ်ဝဲ လံာ်ဖုၣ်ဖုၣ်ဖိန့ၣ်လီၤ. လံာ်ဖုၣ်ဖုၣ်လၢအဝဲကွဲးတ့ၢ်ဝဲအကတၢၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထံၣ်လၢ အဝဲကွဲးဝဲဒၣ်လၢ တၢ်အဲၣ်လၢအအိၣ်ဟဲလၢ Valentine န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢလံာ်ဖုၣ်ဖုၣ်အံၤအဃိ Valentine Day နံၤန့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လိာ်သး တၢ်အဲၣ်အလံာ်ဟ့ၣ်ယုၢ် အလုၢ်အလၢ်အံၤန့ၣ် အိၣ်တုၤမုၢ်မဆါတနံၤအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်လၢခံတခါန့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤအလုၢ်အလၢ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်မၤဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤလုၢ်အလၢ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်စးထီၣ်မၤဝဲဒၣ်လၢ ပှၤရိမ့ၤဖိတဖၣ် ဒီးလၢခံတဆီဘၣ်တဆီန့ၣ် တုၤဝဲဒၣ်ဆူ မုၢ်နုာ်ထံကီၢ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် ပှၤတနီၤန့ၣ် မၤဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤဒ်အံၤန့ၣ်လီၤ. ပိာ်ခွါဖိအမံၤဒီး ပိာ်မုၣ်ဖိအမံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤလၢ လံာ်က့လိၤဝံၤဒီး ဘၣ်တၢ်ထုးထီၣ်အီၤဝံၤ ပှၤထၢနုာ်အီၤလၢတၢ်ဒၢပူၤ ဒီးနီၤဖးအီၤ ပိာ်မုၣ်အမံၤလီၤလီၤဆီဆီ ဒီးပိာ်ခွါအမံၤလီၤလီၤဆီဆီန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဒုးဖီၣ်အီၤတၢ်ဖးလၢပိာ်ခွါအမံၤ, ဒီးမ့မ့ၢ်ပိာ်ခွါဖိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဒုးဖီၣ်အီၤတၢ်ဖးလၢပိာ်မုၣ်အမံၤန့ၣ်လီၤ. ဝံၤဒီးပှၤလၢပဖီၣ်န့ၢ်အမံၤန့ၣ် ပကဘၣ်မၤပတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤဒီးအီၤ ဖဲအနံၤဝဲန့ၣ်လီၤ. လၢခံတခါန့ၣ် ဖဲတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် ပိာ်မုၣ်ဖိတဖၣ်န့ၣ် လၢပိာ်ခွါဆ့ကၤလိၤ အဝဲသ့ၣ်ဆးထၢနုာ်ဝဲဒၣ်အမံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် လုၢ်လၢ်လၢဘၣ်တၢ်မၤအီၤတုၤခဲအံၤတစုန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လိာ်သးတၢ်ဟ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတၢ်ဟ့ၣ်လိာ်သးလံာ်ဟ့ၣ်ယုၢ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်လၢခံတခါန့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဖဲတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤဆၢကတီၢ်တၢ်ဟ့ၣ်လိာ်သးဖီန့ၣ်လီၤ. တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်အဲၣ်ခီဖျိတၢ်ဟ့ၣ်လိာ်သးဖီန့ၣ် ဖဲခရံာ်နံၣ် 1700 ဆၢကတီၢ် လၢယူရပၤကီၢ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်မၤအီၤဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ် ဖီအကလုာ်ကလုာ်တဖၣ်အခီပညီန့ၣ်လီၤ. လၢအကျါန့ၣ် ဒီးဖီတၤစူၣ်အလွဲၢ်ဂီၤတဖၣ်န့ၣ် ပှၤခဲလၢာ်တူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်လၢ ပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်အဲၣ်လၢအဒိၣ်အယိာ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး လၢတၢ်အဲၣ်အမုၢ်နံၤန့ၣ် ဖီတၤစူၣ်လၢအလွဲၢ်ဂီၤတကဒိၣ်န့ၣ် ဂ့ၤဒိၣ်န့ၢ်ဒံးတၢ်အဲၣ်အတၢ်ကတိၤအါမးန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်လၢခံတခါန့ၣ် လၢတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤန့ၣ် chocolate န့ၣ် ဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်. တၢ်လၢ chocolate န့ၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်အဲၣ်လၢအဆၢန့ၣ် ပှၤတဲအသိး မ့မ့ၢ်ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့တဖၣ်န့ၣ် စံးဝဲဒၣ်လၢ chocolate န့ၣ် ပအီၣ်ဝံၤန့ၣ် ပသးဆံၣ်ချ့ထီၣ်ဒီး လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး နထံၣ်ဘၣ်နတၢ်အဲၣ်ဆိကသိးန့ၣ်လီၤ. လၢခံတခါန့ၣ် တၢ်လၢ chocolate န့ၣ် ဒ်သိးဒီးပှၤယပၣ်ဖိတဖၣ် ကဆါဘၣ်ဝဲအါအါဂီၢ်ဂီၢ် ဒီးအမံၤကဒိၣ်အဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် တၢ်ဘၣ်ဘျုးဘၣ်ဖှိၣ်အဖီခိၣ် ပှၤမၤအီၤန့ၣ် ပှၤတနီၤတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်လၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် တၢ်ကူၣ်တရံးတဖၣ်အဖီခိၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤအံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်မၤအီၤလၢကျဲအကလုာ်ကလုာ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်အဃိ တၢ်လၢအတဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ဟးဆှဲးအီၤဒီး တၢ်လၢအဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ် ပကစိာ်ဃုာ်အီၤ ဒီးပှၤလၢအအဲၣ်လိာ်သးသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပဆၢလၢသုကဟံးလိာ်သုစုဒီး လဲၤသကိးဘၣ်တၢ်လၢသုတၢ်အိၣ်မူတစိၤသးဂၢၢ်ဂၢၢ်ကျၢၤ ကျၢၤ, ဒီးတနံၤအံၤ တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤအံၤန့ၣ် ပဆၢဂ့ၤဆၢဝါသုကိးဂၤလၢ သုကပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု ဒီးသုကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤလၢ အခီပညီအိၣ်လၢသုကိးဂၤအဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ပတၢ်ဆၢမုၢ်လၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး